Ki'l Net Wenjitia'm? by Sandra Boynton. Kwe', ki'kli'kwej na ni'n. Tlimi, tlimi, wen net ki'l? Ki'l net wenjitia'm? Moqwa. Ki'l net l'mu'j? Moqwa. Ki'l net takli'j? Moqwa. Ki'l net sqolj? Moqwa. Ki'l net jijkluewji'j? Moqwa. Katu ki'l net kulkwi's? Moqwa. Aq mu ki'l hippo, mita asami apje'ji'jin aq nekmow meskultijik. Ki'l net muin aq mu ketajikowun? Moqwa. Ki'l net ki'kli'kwej aq pasik apustaska'luksinek? Moqwa. Katu ki'l net penguin? Moqwa. Ki'l na etuk pasik ki'l. Na weliaq. Mita ma'muni-ksalul.